Kutin nimata shinakunki? Yankata yallinki. Nachu ima rurana charinki? Kay tuta muskurkani kanpa samana ukuman shuk samay yaykurka. Upallay, nallita rimakunki. Rikuriashpa purikunki. Kaytachu niwarkanki? Mamita, hampikuta karay ñuka shamunkakama. Kallpay, kallpay, churiku. Rafiko, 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 rikchari, Rafiko. Mamita, ama wakaychu, kay kiwakuta yanushpa karay. Paki, churiku. Imallata pakarirkanki, taytiku? Ña allillami kani, churiku.